ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักครึงเนาะ ขอบคุณคืนบ้านทุ่งเรดิโอปดม ไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็เปิดเพลงไปธรรมะสองเพลง แล้วก็ตุ๊ลุงก็เตียวไปเตียวมาอยู่เส้นอยู่สาย จิบน้ำไป มาปะกั๋นจั่วโมงตี้สองเนาะ จั่วโมงตี้สองนี่ก็จะมาเล่านิทานเนาะ กะเดียวกั๋นเน้อศรัทธา ก็วันนี้และวันพุธนี่เนาะศรัทธา วันพุธนี่ก็ตุ๊ลุงก็จะได้เดินตางไปตี้อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่มนี่ก็ตี้วัดเหล่าป่าตาดเน้อ เหล่าป่าตาด ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่ม เปื้อว่าจะได้ไปสวดเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตาของท่านพระครูประหลัด บดินทร์ ศีลสังวโร หรือว่าอาจารย์เบิ้ม เปิ้นเป๋นตุ๊ลุง ความจริงเปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสอยู่ตี้ วัดแม่กลางหลวงนี่นะ และเปิ้นไปกึ๊ดวัดสร้างวาปูนแถม ส่งลูกศิษย์ลูกหาไปอยู่ประจ๋ำตี้วัดแม่กลางหลวง เปิ้นจะมีก๋านยกยอดฉัตร ยกยอดฉัตรอุโบสถโตยนะ ก็ประมาณสัก 6 โมง 7 โมงนี่จะ ไอ้ค่ำก็จะมาฮับ มาฮับไปพร้อมกับท่านพระครูสัทธิสารคุณ เจ้าคณะตำบลน้ำดิบ เจ้าวัดวัดหนองผาขาวเนาะ แต่วันนี้ก็ตังท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ ท่านพระอาจารย์รัฐภพนรินทร์โท ท่านอาจารย์จิรเดช อนาลโส สี่ต๋นนี่เปิ้นจะไปนอนเนาะ ตุ๊ลุงก็จัดไข่ไปเหมือนกั๋นแหละ บ่นอนนะ อาจารย์พระครูว่า ก้อยหื้อไอ้ค่ำมาฮับเน้อ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วก็พระครูสมหวัง ก็จะได้เดินตางไปวันพุธเนี่ยเนาะ ก็ฉันเพลแล้วก็ปิ๊กก็มีอย่างเนาะ ศรัทธาญาติโยม ไปเจริญพระพุทธมนต์สืบโหราชะตาท่านพระอาจารย์ ท่านพระครูประหลัด บดินทร์ ศีลสังวโร อาจารย์เบิ้มนะ อาจารย์เปิ้นก็โธ่เป๋นคนตี้ว่าทุ่มเทเนาะ ตังโฮงเฮียนกล้ามจังก้าเนี่ย เปิ้นมอบทุนก๋านศึกษาละอ่อนแถมนะ แล้วก็เป๋นตี้ปรึกษาของตังอุทยาน ดอยอินทนนท์นี่โตยนะ มีความสำคัญแต๊ๆ เปิ้นมีความฮับผิดชอบสูงโตยนะ แล้วก็มีจิตใจ๋เผื่อแผ่เอื้ออาทรเนาะ ต่อเยาวชน เฮาไปผ่อเด้อศรัทธา อย่างเฮาไปวัดเหล่าป่าตาดนี่นะ วัดเหล่าป่าตาดนี่นะ พวกเธอจะมีคนเฒ่าคนแก่มาต้อนรับ อันนี้เป๋นละอ่อนนักเรียนนิมนต์นะ เอาน้ำเอาหยังมากิ๋น มาถวายก๋านต้อนรับครูบาอาจารย์เนี่ย เป๋นละอ่อนนักเรียน เป๋นลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นตังนั้นน่ะ มีตี้เดียวดาเนี่ย แต่ตี้อื่นนี่จะเป๋นคนเฒ่าคนแก่มาคอยต้อนรับอย่างนี้นะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็บอกหื้อศรัทธาโตย พี่น้องตังแม่ขันแก้วเน้อ ผู้ปะกั๋นเน้อ แม่ขันแก้วตังสาม ตังคุณโยมหนูนาเขาเองก็ดีเนาะ ผู้ก็ปะกั๋นนะ เอาละ ศรัทธาญาติโยมเอิ้นไปตังแม่บัวมัน กิตติวงศ์ตังสันตุ่นหมื่นโตยเน้อ เป๋นก๋ำลังใจ๋ หายเมื่อยหายไข้แล้วเนาะ อยู่ดีมีสุขเน้อ แล้วก็แม่อมรศรี กิตติตังเหล่าดู่โตย อยู่ดีมีสุขเน้อ บุญฮักษาก้ำจู ไหว้สาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูอธิการบุญส่ง โสภณจิตโตโตยเน้อ ปุ้นวัดเสาหินเหมือนกั๋นนะ แต่ตำบลสีบัวบานดอยติ ต่อไปตุ๊ลุงก็จะได้น้อมนำเอาคติธรรมนำกำเน้อศรัทธาเน้อ จะว่าไปนี่ก็เป๋นเล่าขานต๋ำนานจาดกนะ คนตี้บ่เจื้อฟังกำปอนะ ลูกตี้บ่เจื้อฟังกำปอ ก็เลยได้รับก๋านแบบเนี้ยนะ ป้อแม่สั่งสอนเอากำบ่เอากำ แล้วก็บ่ฟังกำป้อแม่นะ เปิ้นว่าเยียะมันบ่ดีนะ มันคึดนะ ก็ยังเยียะอยู่ ก็ เป๋นอย่างนั้นแต๊ ผลสุดท้ายก็เลยประสบความล้มเหลวเนาะ ฉะนั้นก็ลองฟังผ่อเน้อ อันนี้นะ ขอบคุณตังแม่ทองคำ แม่ทองคำ พรหมมินทร์โตยเน้อ ขอบคุณแม่แสงเอ่ยโตยเน้อ เช็คเข้ามานะ อันนี้ก็จะเล่านิทานเข่าวขวัญตำนานชาดก เรื่องคนไม่ฟังคำพ่อ กาลครั้งหนึ่งก็เมินนานมาแล้ว มีวณิพก วณิพกนี่ก็คือเปิ้นพเนจรไปอันนั้นนะ มีวณิพกคนหนึ่ง ซึ่งก็มีอาชีพ มีฝีมือในการตีกลองอันเลิศ อันล้ำเลิศเนอะ พเน จรล่อนแล่นไปเสาะเบ่หาเงินไปตามหัวเมืองต่างๆ ตามบ้านต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นบ้านน้อยเมืองใหญ่ เปิ้นก็ไปเปิดการแสดงในการตีกลอง แห่กลองนี่นะ ระดับมือ ระดับชั้นเทพนะ เพราะว่าเขาจะไปเปิดการแสดง ณ ตี้แห่งหนตำบลใดก็ตามอะ แม่น้อง ญาติพี่น้องศรัทธา จะมีพี่น้องเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็มาบริจาคทรัพย์หื้อเป๋นประจ๋ำ เป๋นจ๋ำนวนหนักโตย เสียงกลองของเขานี่สะกดผู้ชมตี้ได้ยินหื้อลุ่มหลงในทุกจังหวะลีลา นี่ บ่ว่าจะเป๋นจังหวะสนุกสนาน จังหวะโศกเศร้าก็ดี นะ จังหวะโศก จังหวะเศร้าก็ดีนะ ก็มีคนฟังกันเป๋นจ๋ำนวนหนักนะ เพราะฉะนั้นก็วณิพก หรือว่าวณิพกนายนี้ก็มีบุตรชาย มีลูกคนหนึ่ง มีลูกบ่าวคนหนึ่ง ก็อยู่ด้วยกันอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ น้องเบลไปโทรมาเด้อเนอะ อ่านไลน์อยู่นะ โอ้ ลืมปิดเพลง โอ้ สุมาเด้อ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ไอ้เอี้ยเนี่ยมาขี้ลืมคนเฒ่าได้ ขอบคุณน้องเบลเนอะ กันน้องเบลมานี่มีสักอย่างแล้วนะ โอ้ แล้วคนเฒ่า อ้าว ต่อไปถึงไหนอะ คนเฒ่า วณิพกคนนี้ก็มีลูกปอจายอยู่คนหนึ่งเนอะ ซึ่งก็เป๋นตี้ได้รับการถ่ายทอดวิชาการตีกลองมาจากบิดาคือปอน่ะ อย่างหมดสิ้น และก็บ่ผิดเพี้ยนกันไปไหน วณิพกผู้เป๋น บิดาจึงจวนบุตรจายนี่นะ ไปตีกลองรับบริจาครวมกับตนนะ เมื่อสองฝีมือตีกลองระดับเทพนี่นะ เปิดการแสดง ณ ตี้แห่งหนตำบลใดก็ตาม ณ ตี้นั้นก็จะมีเจ้าบ้านเจ้าเมืองมารับ ชมกันอย่างเนืองแน่น ดู วันหนึ่งเนอะ สองปอลูกวณิพกนี่นะ ได้ไปทำการแสดงในเมืองปาราณสี ซึ่งขณะนั้นก็มีงานเฉลิมฉลองอยู่อะนะ มีร้านก๊าร้านขาย โอ้ย เปิ้นมาขายข้าวขายของเปิ้นเลอะเปิ้นเต๋อมากมาย เพราะว่า บ่ว่าจะเป๋นลูกจิ๊นปลาหมึกก็ขาย สุดขาวก็ โอ้ ตังงานปีนานเมืองเขาก็มาขายข้าวขายของ เปิ้นถ้าเมาจ้ะ ปีนานเมืองตาจ่ายก็นี่ มีแบบชิงช้าม้าหมุนไปบ่ดู มีหลายอย่างดู เปิ้นมีงานวัดงานวา มีแบบอีเก้บ่ดู เปิ้นตั้งกองโฆษณาบ่ดู ทีมงานพีเอสซาวด์ก็มานี่ ก็ปะกันบ่ดู มีการมีงานยิ่งใหญ่ดู สองปอลูกนี่ก็เลยว่า เอาเลยบ่ะ อันเฮาตั้ง แล้วเดี๋ยวเจ้าบ้านเจ้าจองต่างก็มาจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของ สินค้าราคาถูกมากมายอย่างเนืองแน่น วณิพกสองปอลูกก็จวนบุตรชายกะ ตัวตนปิ้นปอก็จวนปอจาย บุตรชาย เอาละบ่ะ เมืองบ่ะ เขาเปิดทำการแสดงคอนเสิร์ตนี่เลยบ่ะ นี่ ก็เลยเปิดการตีกลองแสดง รับเงินบริจาคว่า โพดโธ่ ทั้งสองก็โอดฝีมือฝีไม้ลายมือ บ่ห่างไกลกันเนอะ ระหว่างปอลูกนี่นะ แล้วก็เปิ้นก็บริจาค เปิ้นสุดความสามารถ แสดงฝีมือสุดความสามารถ มีผู้ชมมากันอย่างเนืองแน่น มีหลวงหลาย ล้นหลามกว่าทุกครั้ง ดู มันเปิ้นมีงานจะลองดู แล้วไปเปิดงานวัดนี่เนาะ ครั้นจบการแสดงแล้ว สองปอลูกก็ไปนอนอยู่ที่ศาลาวัดเนาะ มันถึงอ่านดู ชีวิตศิลปินน่ะ นอนไปเลยอ่ะ นอนละแจ้งดีแขวงงามก็ปาลูกไปแถม อันนี้เดินทางไปเที่ยงคืนก่อนเนี่ย ปาลูกรวบรวมเงินได้ โอ้ ได้จ๋ำนวนนักเนอะ หลังจากแสดงแล้ว จบแล้ว เอาใส่ถุงย่ามนะ สตางค์ได้ตึงหมด ได้ใส่ถุงย่าม ออกเดินทางกันไป ไปเปิดทำการแสดง จะไปเปิดทำการแสดง ตี้เมืองต่างๆ อีกต่อไป ปู้นไปเมืองสาวัตถี นี่ ระหว่างการเดินตางนี่ ศรัทธาญาติโยมเนาะ การเดินตางก่อนมีรถ มีลา มีลออย่างนั้นนะ เขาเตียวด้วยตีนเปล่าเนี่ยนะ ซึ่งเป็นตะเข็บชายแดน ขอบรอยต่อนะ ระหว่างเมือง แล้วก็ที่ป่าลกชัดเนี่ย ระหว่างนั้นนี่มัน มักจะมีกลุ่มโจรคอยซุ่มปล้นสะดมกับนักเดินทางนะ อยู่เนืองๆ เนอะ ก็ในขณะนั้นเนี่ย เป็นเวลาค่ำคืนแล้วนี่เนาะ บรรยากาศก็วิเวกวังเวง เป็นหน้าตี้โก มันเงียบสงัดนะ ไร้สำเนียงสัมภาษะ เสียงสัมภาษะทั้งหลาย มีหยังจักฮีดแมงจอนก็บ่ฮ้อง มันวิเวกวังเวงอะนะ บุตรชายก็ฮู้สึกว่ามันเงียบเหงาวังเวงนำไป เป็นตี้โกยหันนี่นะ จึงเดินตางไป เอากองมาตีด้วยวะ เอากองมาตีไป ตีเสียงกองก็ตีปิ้นปืนไปอะนะ ย่ำก่อนนะ การเฮา ไป ตุลุงเคยไปกลางน้ำก่อนเนาะ ก่อนนั้นปิ้นละอ่อนนะ มอกแถวเนี่ยกะ เอาก็มันยังมาคำเว้ย แล้วเปิดเผลอกำเดียว ปะโต แปลว่าคำแล้วว่ะ เตียวลุกกลางน้ำมาก็มันนั้น แต่มาถึงในบ้านนี่มันปิ้น มันนั้น หนตางมันนั้นมืดยะ ฮ้องเพลงโฮมหยังไห้มัว แต่งฮ้องเพลงมาเนี่ย ความจริงอย่างนั้นไห้เอาเนาะ ฟังก็เสียงไผเตียวโต้ยกุ่นมาเลาะลอยเนี่ย มาถึง โธ่ พิธีนาโกละ นี่ก็เหมือนกันเนอะ ลูกเปิ้นก็ตีกองมาเลยเลยเลยว่ะ มันเงียบมันเหงาลำไป ปอตีกองไล่ความเงียบไปพ่อง มันวิเวกวังเวงลำไป เดินไปก็ตีกองไป นะ กองนั้นก็ตีกองปิ้นปืนไป ท่ามกลางทำนอง การตีก้องตีกองนั้นก็หาปิ้นจังหวะบ่ได้นะ ดังพ่อง เบาพ่อง จ้าพ่อง โวยพ่อง เนี่ย ปอเปิ้นก็เอิ้นไปหาลูก ลูกเอ๋ย ช่วงนี้นะ หมู่นี้นะ เฮาเงียบๆ ไปเนี่ย ไปตีก้องตีกองเนอะ มันมีโจรนะ มันมักจะมาปล้นสะดมนักเดินทางนะ แต่ไปตีเงียบๆ ดักๆ ไป เมื่อค่ำเมื่อคืนน่ะ แต่ไปบีบโกม แหม โกมบีบก็บ่จะมีหรอก ลูกมันก็บ่ฟังว่ะนะ ลูกก็ตีก้องตีกองไปอยู่ติ๊กติ๊กติ๊ก ตีกองเข้า ตีกองเข้านะ โอ้ ตีกองเข้ามา ก็ฝ่ายโจรเนาะ ฝ่ายโจรพอได้ยินเสียงก้องเสียงกองอย่างนั้น ก็เลยดักสัตว์ ดักอัน ดักตี้จะปล้น ทันทีนั้น ทั้งสองปอลูกเดินตางมาถึงตี้โจรเนาะ โจรมันวางแผนปล้นแล้วเนาะ มันก็เข้ามาจู่โจม คอยจู่โจมปล้นเอาทรัพย์สิน เงินคำกำแก้วตี้ไปแสดงตี้งานปอยหลวงเมี้ย มันเอาไปหมด คันทั้งสองปอลูกมาถึงตี้จุดตี้อันโจรซุ่มหั้นนะ โจรก็เหล่านั้นก็ปากั๋นแสดงออกมา ไอ้เสือเอาวา หยุ ด โจรนั้นได้หมดเนาะ อันนี้คือก๋านปล้น มีสตางค์เต้าใดเอามาหื้อหมด นี่คือก๋านปล้น ปอดีก็โจรก็เอาสตางค์ไปหมด สะดาตี้ไปหลิ้นแรมเดือนแรมวันแรมคืนนะ ตึงสองปอลูก วณิพก แล้วก็บ่ทำลายแต่อย่างใดนะ เพียงแต่ว่าปล้นทรัพย์เอาเงินเอาคำไปเต้าอั้นเนาะ โจรได้เงินได้คำแล้วปากั๋นปิ๊กไปอยู่ตี้เก่า ไปปิ๊กไปตี้ป่า ในป่าต่อไป ปอก็บอกแล้ว บ่าใจ้เอ๋ยนะ ปอเปิ้นเดิดหื้อลูกเปิ้นนะ เนี่ย คนมันบ่เจื้อฟังกำปอนะ นะ คนตี้มันบ่เจื้อฟังกำปอก็เอี้ยนะ ทรัพย์สินตี้เฮาหามาได้เนี่ย ด้วยความลำบากอะ ถูกโจรแย่งเอาไปหมด ดีนะ มันบ่ฆ่าเฮาตึงสองนายเนี่ย เรื่องนี้ก็จบลงไปซะละ นี่ อันนี้มันเป๋นก๋านตี้ว่าบ่เจื้อฟังปอเนาะ คือว่าเปิ้น เปิ้นว่าจะไปตี๋ก๋อง จะไปตี๋ก๋องก็บ่ฟัง ตี๋เข้า ตี๋เข้า โอ้ โจรได้ยินก็เอาไปจ๋นได้นะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้นำกำนึ่งเน้อ ขอบคุณคุณแม่ทองคำ คุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์เน้อ ปู๊นเปิ้นอยู่อินตะขิน แม่แตงเนาะ เปิ้นได้ฝากมา เป๋นนิทานธรรม คนไม่เชื่อฟังคำพ่อแม่ มีไหนทำไหน ของแม่เดือนเพ็ญก็มีเหมือนกันนะ ศรัทธา แล้วตุ๊ลุงก็ เอ๊ะ เนี่ย มาแก้ขัดไปนะ ความจริงมัน ก็จะดีนะ วันพุธนี่จะเอาอันนี่ เอาธรรมของอันตุ๊อุ้ยมา แล้วธรรมบรรยายนะ ธรรมอาจารย์สมเพชรเนาะ มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังแถมกำนึ่ง เป๋นธรรมบรรยาย แล้วก็อันตี้เฮาเลินไหลเนี่ย เติมมันก็หายไปนะ ส่อหางแม่เดือนเพ็ญก็บ่ปะ ก็เลยเอานี่มาว่าแถมกำนี่เนาะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงเอานี่มาว่าแถมกำนึ่งก่อนเนาะ เวลาตึงหลายอยู่นี่เนาะ นานาสาระสัพพะกำกึ๊ด นี่ นานาสาระสัพพะกำกึ๊ดก็ดี หรือว่าสิ่งตี้บ่ควรทำก็ดี นะ อย่าเอาความสะดวกสบายมาทำลายศิลปะวัฒนธรรม นี่นะ ก็เป๋นกำตี้ต้องขยายกว้างไกลเหมือนกั๋นเนาะ สิ่งตี้สะดวกสบายมาทำลายวัฒนธรรม แล้วก็อย่าเอาความมืดความมัวดำเนี่ยมาทำลายความสว่าง นี่ อันนี้เป๋นคติธรรมนะลุงเนาะ อย่าเอาความเหินห่างมาทำลายความใกล้ชิด นี่ แล้วก็อย่าเอาความสุขเพียงน้อยนิดมาทำลายความสุขในครอบครัว และแถมอย่างนึ่ง อย่าเอาความสุขส่วนตัวมาทำลายความสุข สังคม นี่ แล้วก็อย่าเอาความโง่งมมาทำลายภาระหน้าที่การงาน อย่าเอาความอยากต้องการมาทำลายความสัมพันธ์อันดีงาม นี่ อันนี้เป๋นคติธรรม ของอาจารย์ ท่านพระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร ตุปิธรรมนะ แล้วแถมกำนึ่ง อันนี้นี่ของกิ๋นประจ๋ำงานเนาะลุงเนาะ ของกิ๋นประจ๋ำงานนี่มีอย่างล้ำเหลือศรัทธาเนาะ ว่างานศพงานปอยงานหยังต่างๆ เฮาไปตึงปะดู อย่างว่าแกงฮังเล นี่ แกงฮังเลก้า แกงบั้นหนุนก้า หรือว่า อันนี้เปิ้นว่าแกงบั้นหนุนนี่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่นี่แกงหนุนเอาซะนะ แล้วก็ถ้าว่า ตุ้มฟัก ยำวุ้นเส้น ลาบไก่นี่งานแต่งงาน งานแต่งงานนะ แล้วก็แกงฮังเลนี่เหรอ นี่ แกงฮังเล ต้มจืด ของหวานในงานศพอะ งานศพเฮือนเย็น แกงฮังเลเนี่ยศรัทธาญาติโยม มันเป๋น ของพม่าดอก ก่อนนี่เปิ้นมาครองเมืองเฮาเนี่ย เปิ้นเอาเนี่ย เอาหมูมาแกงฮังเล ฟังจื่อเปิ้นก็ตึงเป๋นเมียนมาดอก ฮังเลน่ะ พ่องก็มักแต่เนอะ แต่ตุ๊ลุงนี่ก็พอต่อได้ของเขาแหละ แต่ว่าการมันจูนมากกว่าฉันอยู่เนาะ อันนี้แถมกำเนอะ ตางเดินนะ ศรัทธาญาติโยม หนตางเดินตางแห่งชีวิตเฮาหื้อมันสว่างแจ่มใสเจิดจ้านะ แต่ตางเดินเฮามันมืดมนเนี่ยก็อนตการก็ลำบากเนาะนะ เปิ้นว่าตางมืดอย่าเดิน ตางเพลิดเพลินอย่าหลง เนี่ย ตางเพลิดเพลินนี่ก็อย่าหลง แล้วก็ตางตรง อย่าเลี้ยว ตางเปลี่ยวก็อย่าประมาท แล้วก็ตางนักปราชญ์ มัชฌิมปฏิปทา นี่ อันนี้ก็เป๋นกำขวัญอย่างดีเหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธา การอธิบายก็ใจ๊เวลาเหมือนกั๋นนะ แล้วก็ข้อคิดกำเมือง เอานี่แถมบทนึ่ง ข้อคิดกำเมืองเฮามีหยังพ่อง กำเมืองเฮานี่มันแน่นใจ๋อะเนาะ ศรัทธาเนาะ กำเมืองเฮานี่นะ อยากมีเกียรติ ยศศักดิ์ศรี หื้อเว้นหนีจากกิเลสตัณหา นี่ อยากหื้อมีคนนับหน้าถือต๋า หื้อหมั่นควบคุมพัฒนานิสัย นี่ อยากหื้อคนทิ้งร้างห่างไก๋ หื้อคงไว้ซึ่งความเมตต๋าปราณี นี่ อยากหื้อคนอื่นยืนสัมพันธไมตรี หื้อปฏิบัติดีมีความยุติธรรม นี่ อยากหื้อคนอื่นยกเป๋นผู้นำ ก็หื้อมีความคิดก้าวล้ำ กว้างไกล นี่ แล้วก็บ่อยากหื้อคนอื่นเกิดความสงสัย หื้อมีความโปร่งใสซื่อตรง นี่ อันนี้ก็จบลงไปซะละ ความซื่อใสโปร่งใสนี่นะ ซะละ ญาติโยมทั้งหลายเอ้ย บ่มีลับลมคมใน อันนี้โปร่งใสนะ นี่เป็นข้อคิดของอาจารย์ท่านพระครู ของพระครูเนอะ พิสุทธิ์ธรรมสุนทร เปิ้นอยู่วัดอันนี้ก็วัดบ้านใหม่กระหม่อมทองนะลุงเนอะ นะ ขอบคุณแม่อำพันธ์ ญาณตาน จากบ้านหวายเนอะ แล้วก็ปีนานศักดิ์ศรี จากสันป่าตอง ชมรมวิทยุ ซีดีสมัครเล่นนะ ดอยหลังถ้ำ ก็มี 601 หรือว่าไอ้นิกรชัยน้อยด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณแม่ครูทองคำ ที่วงคำด้วย แล้วก็คุณครูยา กศน. ด้วยเนอะ อานาลัย อานาลโย ไหว้สานะครับเนอะ ไหว้สาอาจารย์นะครับ อาจารย์สมเพชรปัญญาโน นี่ก็วัดบ้าน วัดป่า วัดบ่อทอง แล้วก็ปีนานผลสวนดอยหล่อเนอะ แล้วกฤษกร แสงเงินชัย หรือวัดตุปีโอม อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น วัดอันทุ่งโป่ง บ้านห้อง แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์ โดยโยมศรีวิไล โดยเนอะ อันนี้ก็เปิ้นทักมาตางไลน์เนาะ เอา ละ ตอนนี้ไปก็จะเปิดสายนะ เจ้าก็มีอยู่ 8 สายด้วยกันนะ สะดา นะ ขอบคุณน้องบิวเด้อเนอะ ที่เปิ้นบอกเจ้านะ เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วเนอะโยมเนอะ โยม ติดแล้ว อู้ได้เลย เจริญปอนโยม ติดแล้ว ติดแล้ว ฮัลโหล แม่อยู่ไหน แม่ อยู่ไหน เดี๋ยวอันนี้เปิ้นอู้ สุมาเด้อ ตุ๊ลุงก็วางสายก่อนเนาะ เดี๋ยวโทรมาใหม่นะแม่เนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า หลวงโอ้นะ แม่หยัง เจ้า เจ้า แม่ทาแม่ย่อยเจ้า แม่ทาเนาะ แม่ทา อยู่บ้านไหน แม่ย่อย เจ้า แม่ย่อยสันทรายกะ แม่ทาแม่ย่อยสันทราย แม่ทาที่ติดเตียงอ่ะ อ๋อ แม่ยา แม่ย่อยสันทรายเนาะ ก็อยู่บ้านเดียวกับแม่สมภัทรนะกะ อยู่บ้านเดียวกัน นะ บ้านเดียวกับแม่สมภัทรนะ บ้านแม่เอ้ยกัน แม่ แม่กันเนี่ยหรอ อ๋อ บ้านแม่เอ้ยก็บ้านเดียวกันนะกะ เจ้า แม่เอ้ย สุธีวงศ์นะ เป็นว่าอยู่ใกล้กันหั่นเนาะ ข้ามไปสองหลังคาเฮือนบ่ได้เดียวกันน่ะ เตียวหากันได้อยู่เนาะ เจ้า แม่ทาแม่ย่อยสันทราย แม่ เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ ขอบคุณเนอะแม่เนอะ ฟังไปติ๊กๆเนอะ เจ้า ฟัง สาธุ ทุกครั้งน่ะ ดีแล้ว ดีแล้ว ออกแต่เสียงฟังน่ะ ฟัง เมื่อคืน เมื่อเช้า เมื่อแลงอ่ะ เมื่อคืนบึดก็ฟังพระอาจารย์เน้นหลักแถมบึดนะ ฟังการเน้นหลักก็ฟัง แต่ว่า โอ้ บ่าล่ำโทรบ่ได้ มันโทรยาก มือบ่ค่อยดี ตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้ก็ดีละ ติดแล้วล่ะเนาะ เจ้า เดี๋ยวมัน ขอบคุณ กด เวลากดมันกดยาก อ๋อ ขอบคุณแม่ทาหลายๆเนอะแม่เนอะ ขอเป็นกำลังใจให้เนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า เอาวิทยุปิ้นกูหั่นน่ะเนอะ แม่ทาเนอะ แม่ทาเปิ้นอยู่แม่ย่อยสันทราย เปิ้นว่าติดเตียงอยู่น่ะ อ้าว เจริญ ไหว้สา ครับ คุณลุงครับ ตำใดจ๊ะเนี่ย เยี่ยมเปาครับ โอ้ บ่หลวงอ่ะ ครับ บ่หลวงวิน บ่หลวงวิน โอ้ รอบเมื่อกี้ว่าอันรอบแรกสันด้วย รอบแรกอ่ะ รอบแรก เอ๊ะ สันกูนั่นแหละ สันขี้เหล็กเนาะ ฮะ สันขี้เหล็กเนาะ สันขี้เหล็ก แม่น สันขี้เหล็ก เยี่ยมเปา โอ้ วปป โอ้ ครับ ฟังเจ้า ครับ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ขอบคุณพ่อหลวงเนอะ ครับ ฟังอยู่เด้อ ครับ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ ผู้โทรมาแถมเนาะ สาธุ ครับ สาธุ ครับ เอิ้นไปตังพ่อหลวงเหล็กเขาพูดเลยเนอะ พ่อหลวงเหล็กเขา ครูบาเดชเขา พี่นันเพชรเขานี่ ตุลุงทอนเขา ทอนจันทร์ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุงเจ้า โอ้ แม่จันติบ แม่จันติบ เกตกาลาม มาแล้ว โอ้ ฟังธรรมวันนี้ โอ้ ม่วนดีเจ้า นก หงส์สองหัวน่ะ เจ้า หงส์สองหัวน่ะ บ่ได้แตะ บ่ได้ว่าเนาะ โอ้ นั่นน่ะ แม่จันติบก็เจอมาแล้วคนอย่างเงี้ย อันน่ะ โอ้ ตื่มปะอยู่หั่นน่ะแม่เอ้ยเนาะ ก็บ่ได้นึกห่างกันไปเลยนะ อ๋อ เลยห่างเลยม่างกันไปเลยนะ อันนี้ นั่นแหละ มา ลุง เลย ปราบ เลยอะ นั่นก็มันมั่งกันแล้วนี่ มันเหมือนกับหม้อมันแตก แก้วมันแตกอะ มันถึงมีรอยร้าวอยู่นะ เอามาติดเอากาวกระจ่างก็ได้แล้วแม่ เนาะ ค่ะ ค่ะ โอ้โห คนแต่คน แม่นเนาะ แม่น เนาะ ติดต่อคนอย่างนี้นะ โอ้ มันครบยาก่อนอันนี้ เอาใจกันไว้ก่อน เป็นกำลังใจทุกๆ พระเจ้า ขอบคุณเด้อ ฝากไหว้สาหลวงพ่อด้วยเด้อ ไหว้สาเจ้า สาธุ แล้วก็เจริญปอนปีใหม่ไตโฮห้ำคู่หนึ่งเด้อ ที่เคารพนับถือกันนะ พ่อกำนันสันติสุขชัยวงศ์ จากหนองผ้าขาว เพิ่นจะฟังหำฟังหูเด้อเดี๋ยว เจริญปอนโยม กราบไหว้สาเจ้าเจ้าลุง โอ้ อันนี้แม่สีทอนเนาะ หนองบัว เจ้า ชัยปราการ วันนี้แดดดีขนาดจ้ะ โอ้ วันนี้นี่ ปูโต แดดนี่ มันหาแดดได้ๆ กะ แดดเละเตะเลย หาแดดได้ๆ วันนี้นี่ จะได้ตากข้าวโพด จะเอาอ้อมขนาด ต้องแต่เช้าแล้วเนาะ โอ้ เดี๋ยว ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่สีทอนเด้อ เจ้า กำลังใจกันเด้อ โอ้ สาธุ แม่สีทอน หนองบัว ชัยปราการ เจ้า เบิ่งก็โทรมาหาอันพระอาจารย์เน้นหลักคำเด้อ เจริญปอน เฮ้ย วันนี้ยายพรนี่หายแซ่บ ยายพรน่ะ นมัสการเจ้า โอ้ พี่น้อง ปุ้นหลังกาดแม่สาว มาละ จันสม ไปเชียงราย มาแล้วครับ 7 วันกะมาแหม อ๋อ ดี ครับ มาได้ 7 วันก็ปิ๊กไปแหม กะมานี่ โอ้ ผมปิ๊กอย่างนั้นเนาะ มาปักเสาก็ปิ๊ก หาเมื่อวานน่ะ เมื่อคืนนี่ได้ยินอยู่เนาะ เมื่อคืนนี่ได้ยิน เมื่อคืนได้ยินอยู่ เมื่อคืนได้ยินดีก็ดีอะ อ๋อ ดีกะ โอ้ โอเค โอ้ ถึงนกสองหัวนี่มีกุฏิกุฏิไป เออ มันได้ปะกันหมดอะ บ้านใดเมืองใดก็มีนกสองหัวแล้วเหรอ เออ เออ แต่ห้ามโต้ตอบเขา ห้ามคบเขาไงก็แล้วไป ก็แล้วหั่นเนาะ เฮาก็บ่โต้ตอบอะ ห้ามผมคบกัน เลือกคบคนได้เหรอ มันอย่างค้างคาวอะ ค้างคาวในกำนั้น อันนกหยังมายกพวกสู้กันนะ กันตัวได้แต่ก้านเนี่ยมันมาตั้งแปะไปละ มาตั้งชนะแล้ว เจ้า อันตัวนั้นแต่ก้านแล้วก็มาตั้งแปะไปละ โอ้ เขาเลยจังเลยไล่มันหนีไปอยู่ถ้ำ โอ้โห อยู่ในถ้ำ อยู่ในก็ดีอายเพิ่นน่ะ มาหากินก็มาหากินคืนน่ะ ทางธรรมวันนี้ม่อน โอ้ ขอบคุณ อันนี้ หลายๆ ตัวแดดดีเท่าเผาขี้โคตัวม่อน น่ะ วันนี้นี่หาแดดได้กัน มีบดให้เลยอะ เจ้า โอ้ เดี๋ยวนี้มืดมากแล้วเนอะ ฮะน่ะ โอ้ เผาไวๆ ก็เดี๋ยวมืดมากแล้ว เออ ให้กำลังใจนะเจ้า ขอบคุณเด้อ แม่จันสม แม่จันสม เจ้า นมัสการนะเจ้า เจริญปอน โอ้ ตัวแทนพี่น้องแม่อายหน่อยนี่นะ เอิ้นไปตามโปรเลขนะ ลงกิตติวงศ์เขาเราฟังกันอยู่เหรอ น่ะ นุ่งสูงซองตุ๊ลุง ตั้งห่างต่ำตัวนะ คำเขาเนาะ เอา เจริญปอนโยม กราบไหว้สาตุ๊ลุง พ่อบุญมี เงาเสียงของสมยศ ทัศนพันธ์ ครับ เออ โบราณนะหนอมเขาว่าไม้ล้มนั้นข้ามไม่ได้ เออ แต่ก็ไม้ล้มอย่าข้ามนะเนาะ คนล้มอย่าข้าม ครับ แดดดีอย่างเงี้ยเนาะท่าน โอ้ แดดดีแต๊ๆ โอ้ ตากข้าวโพดอยู่ลุงว่าเนาะ เออ ตากข้าวโพด โอ้ ฟังว่าตุ๊ลุงอยู่เด้อ โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวลองจ่ายตุ๊ลุงเด้อ กราบไหว้สา ไหว้สา สาธุ อ้าว โทรกันเข้ามาแถมเน้อ 089-955-6506 พ่อบุญมีนี่เปิ้นฮ้องเพลงกากับนกยูงก็จัดเน็ตนะ ไหว้สาครับ อาจารย์นิพนธ์ นมัสการครับผม โยมพิสมัยเอิ้นหาแต่เจ้าแล้ว ครับ ผมบอกว่า วันนี้ถ้าโทรมาจีดอะ ผมจะสั่งลูกน้องตัดไฟสายนู่นน่ะ มันเลิกเป็นภาษาไป ถ้าโทรมาจีด นั่น เอาสัก 4-5 บทนะครับเนาะ เอาเลย ท้ายเยอะอยู่นี่ครับ ครับ คนที่โง่และศึกษาหาความรู้ เพื่อเชิดชูเพิ่มประสิทธิวิสัย ใช่ว่าโง่ หรือเง่างั่งทั้งชาติไป เพราะใส่ใจการเรียนรู้คู่วิญญา คนฉลาดใช่ฉลาดมาแต่เกิด มันต้องเปิดเครื่อง รับรองสมองหนา เพื่อรับเอาสิ่งรอบข้างต่างนานา แล้วนำพาประยุกต์ใช้ไปวันๆ คนฉลาดชอบแกล้งโง่โชว์ไม่มาก ไม่วิพากษ์หรือวิจารณ์ ไม่สานฝัน ทำอะไร ก็ชอบใช้วิจารณญาณ เรื่องการงานสารประสบพบสิ่งดีๆ อันคนโง่อวดฉลาดย่อมพลาดพลั้ง ชอบอวดอ้างสรรพคุณวุ่นทุกที่ ทำอะไรได้ทุกอย่างว่างไม่มี แต่เรื่องดีชี้ไม่เห็น โอ้เวรกรรม คนฉลาดแกล้งโง่ไป เป็นใหญ่ได้ โง่มากไปใหญ่ไม่เห็นเป็นคนต่ำ ฉลาดเหลือเหนือคนอื่น อย่าฝืนทำ มันจะย้ำว่าอวดดีไม่ชี้ชวน อย่าอวดรู้ อย่าอวดลวก อย่าอวดโง่ อย่าอวดโชว์กึ๋นของเราให้เขาสวน ทำอะไร ต้องจริงใจอย่าไปลวน ขอเชิญชวนอุเบกขา พาเจริญเด้อครับ นมัสการครับ โอ้ ไหว้สาครับ อาจารย์นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเนาะ ตี้เปิ้นมาเล่ากลอนหื้อเนาะ อ้าว เอาไหว้สาแถมรูปหนึ่ง ครับ หลวงพ่อมานิต ครับ นมัสการ ทำหน้าที่แทนน่ะ สะดุ้งเลยเปิด ประธานโทรมา เอา ลุงวันนี้ทำไมอ่ะ เอา ก็ไม่อ่ะ เปิดฟังลุงน้องหน่อยเนาะ อ๋อ ดี เป็นว่า วันอังคารวันพุธก็มาอยู่ มาออกอากาศอยู่ละ นะครับ วันพุธ พุธใช่แหละ พุธอาจารย์พระครูกะ วันพุธตอนเช้า เขาตอนบ่าย หมอกแต่ละวันพุธอะ วันพัดพุธอะ วันพัดกันนะ แต่กี้ได้ยินลุงวันพุธกูปากันน้ำน้อยอะ มันจะเป็นสลามกำนะลุงอะ นั่นน่ะ นิดๆหน่อยๆ อย่างกี้น่ะ มันสลามกำ ถ้านิดหน่อย ถ้านิดหน่อยเดี๋ยวสังเกตว่าสำนักสงฆ์ข้อมูลนี่มันเป็นอย่างนั้น แต่ก็เนาะ แต่ก็ลืมไป ขอโทษ ผมเป็นเนี่ยว่าเนี่ย ลุงก็อ้างเขาแกล้งเอา สร้างแต่งกลอนฟัง อาจารย์นิพนธ์ กดหาตุ๊ลุงเพื่อกำลังใจการเทศน์กัน อย่างนั้นฟังพระเจ้าละ อ๋อ ผู้บวช ดีครับ ฟังคือพระเจ้า ลูกเจ้า เจ้าที่เรื่องฝ่ายโทรหาตุ๊ลุงมาหน่อยละ ผู้กำลังมาแล้วก็น้ำมาให้ฟังตอนไหนที่มันเต็มแล้วก็อู้แล้วกันแถมเลยอะ ครับ ม่วนอย่าง ก็ไปไหนได้ เดี๋ยวนี้มันต้องรู้ว่าพวกนี้ประชุมสงฆ์ เอาเฮ้ย ยังไงว่าอย่าถามอาจารย์นิพนธ์ มันยกเลิกก่อน อ๋อ มันยกเลิก ประชุมอะ เรื่องก็ไปเรื่องประชุมวันที่ 4 นะ ประชุมคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดนะ ว่าเขาดอยสะเก็ดน่ะ ผมเป็นมวยแทนทุกอย่างเลยเนี่ย ตีเวทีน้อยเวทีใหญ่ตีหมดละ อาจารย์นิพนธ์มันพูดอย่างแรกก็ลองถามมันเนอะ ลองดอยสะเก็ดดู อันอาจารย์นิพนธ์จะต้องเตรียมเครื่องกระจายเสียงพวกเราหมดทุกอย่างอะ เครื่องเสียง เครื่องเสียงในใจ ในวัด ในวา ใน โอ้ อันนั้นคอนโทรลใหญ่ด้วยนะ ดีเจเหรอ เดี๋ยวเถอะ สบายมาก อาจารย์นิพนธ์ ขอบคุณครับ ไหว้สาครับท่าน ไหว้สาหลวงพ่อครับ สาธุ สาธุ หลวงพ่อมานิต ถาวโร เนาะ อาจารย์นิพนธ์ เอิ้นเปิ้นตังแม่แสงตัวยายปันด้วยเน้อ ป่าคาดเชิงดอยสะเก็ด เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน โหล โอ้ ดอยน้อยอะ ดอยน้อยอะ ฮู้จักกะ ฮู้จักกะ ดอยน้อยเนาะ ดอยน้อย แม่หน่อ เจ้า แม่หน่อมาแล้ว แม่ตุ๊เจ้า แม่หน่อ กะมานี่เจ้า จะได้ยินนะ โอ้ ไปไหนมา โอ้ ไปวัดมากะ เจ้า แม่หน่อสุขแก้ว เป็นกำลังใจเด้อ โอ้ ยินดีอ๋อ ฟังตลอดนะ เจ้า เกี่ยวกับได้ฟังเมื่อเช้านี่เหมือนเราได้ฟังแล้วตื่นขวัญ ตื่นขวัญ ไปปิ้นหยังก็รับไว้ก่อนปิ้นหยังแหละ เฮาก็ถ้าว่าเฮา จ้ะ ฟังย้อนหลังได้ จ้ะ เนาะ ขอบคุณแม่หน่อเด้อ จ้ะ ไว้สา โอ้ จ้ะ สาธุ ปออันนี้แม่หน่อสุขแก้ว โยมแม่ของท่านพระอธิการประสบโชควิสุทธิธารี เลขานุการเจ้าคณะตำบล แล้วก็เจ้าวัดวัดกู่งู่ลื่นในหลายปิ้งนี่มันได้นะ ตัวปิ้นหนึ่งเนี่ยก็ปิ้นศิษย์เก่าวัดพระธาตุดอยน้อยนี่แหละนะ เจริญปอน 089 955 6506 เอาโทรเข้ามาเวลาเปิ้นเลาะ เจริญปอน รายการ นมัสการเจ้า โอ้ ยายพร ยายพรมันออกตัวจ้าไปหน่อย ฮะ ยายพร โทรเจ้าแล้วปะจิ นั่นน่ะ เขาหลายไป ลูกหลานเขามาแอวมากะ ได้ออกเขามาแอวเนี่ย ยายพรร้องบัวแดง ร้องเพลงเนาะ ร้องเพลงจ้า แน่หรือพี่จ๋า อันนี้ เห็นอ่านโพสต์มาหลายบ้านหัว น้องบัวแดงอยู่ข้างกำแพงวัด มีหยังกะวันนี้ มีหยังเนาะ น้องบัวแดง นี่ นี่จ้ะ ฮะ เจ้า เจ้าโทรไป นั่นน่ะ พระครูอ่ะ จะรู้มันเอาไปแล้วเงิน อ๋อ เจ้า เพิ่นเพิ่งออกมาเจอนี่รู้ อ๋อ เนี่ย ที่รู้เพิ่นออกมาแล้ว 3 โมงบุญ เออ 3 โมงนี่ครับ วันนี้ พระครูอ่ะ เจ้า เออ ยายพรสบายดีเนาะ มีหยังเนาะ มีกลอนหยังเนาะ วันนี้เนาะ จะเอากลอนนิดหน่อย เอา เอา นะ เอาหน่อย มันมึนนะ เอาเลย เอาเลย ใจไวๆ หนึ่ง สอง สาม ในชีวิตเคราะห์มีทั้งดีร้าย เออ แต่กะ กว่าจะตายสลับกันนั้นหลายหน นี่ ดีแล้วร้าย ร้ายแล้วดี มีแล้วจน และบางคนยังทุกข์ยากอย่างมากมาย แต่กะ กัดฟันสู้ด้วยใจ ไม่ท้อแท้ ไม่ยอมแพ้ เคราะห์ชั่วกลัวง่ายๆ เอาชนะด้วยกำลังทั้งกายใจ เคราะห์ที่ร้ายก็จะหนี ดีก็จะมา เออ ขอ เมื่อ ทาน เจ้ามา มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอา เจ้าจะเอา แต่สุข แต่สุขสนุกสนาน เออ เมื่อเจ้ามาตัวเปล่า เจ้าจะเอาอะไร ไป เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา สาธุ เน็ตกำนี้เน็ตเนอะ โธ่ แต่งเน็ตขนาดอะ โธ่ ม่วนกะ ม่วนกะ โธ่ เปิ้นยังมาจ้างแต่งนะ เจ้านะ โอ้ เน็ตแต๊ๆ แต่ขอหน่อยเนอะ ครับ เขียนมาหื้อหน่อยเนอะ หมดต้น ได้ เน็ตแต๊ๆ แล้ว โอ้ แล้ววันฮือนะ แต่เปิดเพลงให้ฟังเนี่ย เพลงงานยายพรน่ะ คุณหมอคะนะ เจ้าวันฮือถ้าฟังเนอะ เนอะ ไปทางใดนะวันเนี้ย อยู่เฮือนน่ะเนอะ ไปเมืองไหนเนอะ จ้า จ้า เนาะ ก็จ้า นั่นน่ะ เอา สาธุ สาธุ ก็จะนอนก็หลับตาเองเนาะ สาธุ ยายพร ยายพรนี่อายุ 79 แล้วนะ อ่านก่อนจัดเน็ตน่ะ ยายพรนี่นะ เปิ้นอยู่คนเดียวหั่นนะ อยู่ข้างกำแพงอะ บ่มีเวลาก็จะไปแอ่วหากันเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าครู อันนี้ทาด้วยครั้งอะ ครั้งเดียว โอ้ แม่ฟอง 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 แม่ฟองโป่งดอน ครับ แม่ฟอง แต่เจ้าก็ฟังแต่มันโทร แม่ ละอ่อน ฟอง รับลูกหัวเขาตื่น นั่นกะ นั่นกะ อันสำคัญนะ นั่นกะ จะหอดแม่นยังก็ติดใจแล้ว โดนขวางอีกนะ นั่นน่ะ แม่นยังก็ แม่ นั่นหยา มันเป็นยังไง เปิ้นตายไปแล้วเหรอ ปง แม่ ดอน แม่ดี ปานนี้ คืออันนี้ แม่ปานนี้ ภาพประเสริฐจังเพี้ยนปลาคนนั้นแน่ ยังขนาด แล้วก็ฟังเจ้าแล้วก็กูเตือนนี่มันโทรมาสักเตือนนี่ แม่จันฟองอ่ะ มันก็ตั้งให้เปิดดูเนาะ แล้วก็แม่ตา แม่ตาในก็ดักไว้เนี่ย แม่เสงี่ยมเขาเนี่ย วันนี้ยินกับแม่ตาโทรไว้แล้วก็ ลุงยังถามหาเจ้าอยู่เนาะ แม่น่ะ แม่ตาเนี่ยเปิ้นโทรมาหมานกะ แม่ฟองนี่กะโทรมาก็แล้วอ่ะ ละออ ละอออยู่หั่นน่ะ ละออนอยู่บ้านขันพ่อ อ๋อ ผัวเขาตื่นรู้ เจ้า เดี๋ยวนี้เอาเนี่ยจะไข้หายแดดขนาดวันนี้ เอ๊ะ กลางวันนี่อันแม่ แม่สายพินกัลยาทำได้ยินเนาะ มันกลางวันเนี่ยเนาะ แต่เหมือนเจ้า โห นะฮะ มันลำอย่างงี้เนาะ แม่ว่า ลำโทรมากลางวันนะ พอโทรมามันเจ้า ถ้าไม่คืนเนี่ย เจ้า มันจะได้ยินอยู่นะ แล้ว อัน พอลงวินขึ้นอยู่ เว้งป่าเป่าขึ้นได้ยินอยู่นี่ พอลงวินนะ อยู่บ้านตาขี้เหล็ก ฟัง นี่ก็ ฟัง ตาขี้เหล็ก ค่ะ สันขี้เหล็ก เอา ขอบคุณยาย แม่จันฟองเด้อ เจ้า ว่ามันจะปอกกัน ไม่ปอกกันเอาทุกนะ น่ากะ น่ากะ อุ้ย เสียดายแต่ โอ้ แต่ ก็ว่า เอากันทำกันเต็ม เน้นหลักก็ต้องได้ ศรัทธา นี่ แต่ โอนก็ได้ เป็น ยัง เป็นยัง โอกาสหน้าเนาะ ขี้คายก่อนเนาะ เจ้า เจ้า สาธุ แม่ฟอง ปงดอน นามสกุลเปิ้นละออนะ 740 740 นี่ไผจ๊ะ เจริญปอน เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ ตกลงจะแย่งมันนะ มันดักไปคนเดียวมันนี่ มันลดไปคนเดียวมันเนี่ย เข้ามาใหม่เด้อ เอิ้นไปตังปุ้นเด้อ พี่น้องตังปูน ตังป่าล้าน แม่บอเขา พดมาตังปีติวเขา ปีพาเขาปุ้นเนาะ ป่าเมิดกะ พดมาตังอุ้ยหล่าด้วยเนอะ อุ้ยหล่าปุ้นน่ะ อุ้ยหล่าอยู่ตี้บ้านดงหาดนาคเนี่ย แม่มนเขาเนี่ย แม่เหลียวเขาเนี่ย ปงเตียนเนี่ย หงเป้าอะ แม่โนนเขาเนี่ย เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้วเหรอแม่ แม่อยู่ไหน ฮัลโหล แม่อยู่ไหน ฮัลโหล ติดแล้วนะ ฮัลโหล คนปากเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เจริญปอน ฮะ ติดแล้ว ติดแล้ว แม่อยู่ไหน ฮัลโหล ไม่ทราบลุง โอ้ อันนี้ปอนานเจ้ยกะ เห็นแล้ว ครับ โอ้ ปอนานเจ้ยดู อนุสรณ์ศรีสถานครูบาเนาะ อนุสรณ์ครูบา โอ้ ปอนานเจ้ย แล้วใจลุงเด้อ โอ้ เจ็บหลายเต๋อลำนั่นบัดนี้กัน นั่นน่ะ นั่นเขาจะ ดีกะ อัน เนาะ ปอนานเจ้ยอายุเท่าไหร่กะ ฮะ อายุเท่าไหร่กะ อายุ 89 ดู โอ้ เอามาถึง 100 เด้อ 89 โอ้ แปดปลายออก 7 เดือน ดู โอ้ อายุ 89 แล้วเนาะ เนี่ย ถึง 100 อยู่กะ แข็งแรงนี่ เดือนมกรา โอ้ ขอบคุณปอนานนักๆเด้อ อุ้ยนาน ครับ ครับ โอ้ ครับ สาธุ ฟังลูกเด้อ เจ๊กับเจ๊ได้กันเลย เจ๊กับเจ๊ดัง โอ้ ฟังอย่างเดียว ผมเป็นยังมันติดมากะ มันถึงติดกำหนึ่งเนาะ นั่นล่ะ ขอบคุณปอนานเด้อ ปอนานเจ้ย ไม่ได้ของการแต่เจ้าครับ สาธุ ปอนานเจ้ยเนี่ยเปิ้นอยู่เนี่ยนะ ป่าบอกของงามเนี่ยนะ เอิ้นไปตังพี่นานดิบเด้อ อุ้ยโนน หมอนโนน พรหมมาแบน ด้วย 104 ปี๋กันนั่นน่ะ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้ว ฮัลโหล ติดแล้วครับ ฮัลโหล ตุ๊ลุงยอง แม่นแล้ว แม่นแล้ว ไหว้สาเนอะ ตุ๊ลุงเด้อ อันนี้ อันนี้ปอนานหยัง นานเคิบ ฮะ อยู่ไหนก่อ นานเคิบ นานเคิบได้หรอ นานเคิบได้หรอ ฟังอยู่เด้อ แต่โตบักกะตานเปิ้นเอ้ย นั่นน่ะ เนี่ย ตุ๊ลุง เฮ้ย ใครบอกอันยาอันนี้นะ ดีแต่แต๊หละเนอะ ยาหยัง โควิดนี่นะ ยาป้องกันนะ ถ้าเอาสิจะไอจะหยังนะ บอกบุญไปกู้เสียงกู้สายเนอะ ว่าไปเลย ปิ๊ง เอา บอก เอาตะไคร้สองต้น ยาวประมาณสักคืบเนอะ แล้วก็ก้องก็ดำ อย่างสักกำนึงนะ แล้วก็มัด แล้วมีต้นข่ากับต้นข่าสักคืบหนึ่ง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ เห็นเนอะ แล้วเอาต้มกิน มัดหนึ่ง ต้มกินสักสามน้ำนี่นะ อ๋อ หายเนอะ โอ้ ดีกะ หายมาหลายรายแล้วนะ อ๋อ โควิดนี่นะ แผ่ขายยายบุญเออ ตุ๊ลุงยองเออ เต้กะ เต้กะ นี่เดี๋ยวเปิ้นก็จดไปละ ครับ นะ โอ้ ขอบคุณวันนั้นเคิบเนอะ ฟังตลอดเออ โอ้ ยินดีอ่ะ ยินดีอ่ะ บักกะน้ำโท ขอบคุณ บักกะน้ำโท โทรมาพร้อมกับคนบ้านเดียวกันน่ะ ฟัง เอ้า เนาะ โอ้ โทรมาพร้อม เป็นหยังเนาะ ยินดีเนอะ นั้นเคิบเนอะ ไหว้สา ไหว้สา โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ อันนี้เปิ้นว่าเปิ้นปอมอด้วยเหรอเนี่ยนะ โธ่ อ้าว เวลามีอยู่ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง นั้น โอ้ บอ บอ มาละ อายุบ่ได้ 98 แล้วเนอะ กราบไหว้สาพระครูวิ อันน่ะ วิสุวัตตัวนะเจ้า กะว่าไป มันบ่ตันเปิ้น มันหลายลำ มาฟังตุ๊บตับตุ๊บตับอะ ฟังในเสียงซ้อนอะ อันเนี้ยนะ เจ้า ฟังเหมือนกันนะ แต่มันโทรวันนี้ อายุ 98 นะ ปี๋นี้นะ 98 นะ โอ้ เลขงามเนอะ เนี่ยว่าอันตะกี้เปรียบไปตี้อันตุ๊ลุงเทศน์ กี้เปรียบไปเป๋นคนอวดมีเงินตี้เปิ้นปล้นน่ะนะ เนาะ นั่นกะ เปิ้นว่าจะไปตี้ก๋อง ยังตี๋ไว้ ยังตี๋อยู่อ่ะ โอ้ มันเลยก้ำปอมันนั่นน่ะ โดนหมดอ่ะ เจ้า จะไปปล้น ไปอยู่ปล้นนะ ว่าฟัง หยุด อันนี้คือการปล้น มีสตางค์เอาเท่าใดเอามาหมด โจรก็อุ้มหมดนั่นเอง เจ้า ช่วงนี้มันได้ไปไหน ฟังก็ทำอย่างเดียวอะกะ ดีแล้วจ้ะ ดีแล้ว ตี้ไหนก็ปิดหมดอะ แม่น เจ้า แต่กะ กราบไหว้สานะเจ้า ยินดีเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ พี่น้องป่าล้านปุ้นเนอะ นี่นะ บอบอ แม่เสียว อายุเปิ้น 98 เนาะ เสียวเดียวกันนะกะ มีละบอ โอ้ พอดีก็ฮะเนาะ ได้อยู่ 22 สาย โอ้ เปิ้นบุญมา เดี๋ยว อันนี้ เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว เจ้า ขอสาเจ้า เจ้าลูก โอ้ แม่นางโอนรอบสองเนาะ รอบสองนะเจ้า ฟังรอบสองเนาะ ร้องกล่อม เวลา เจ้า เจ็ดมื้อนี่ แล้วใช่ก็หนักเนาะ มันพุกก็โทรมาแถมเนาะ ก็อัน เจ้า อัน มันขึ้นบึ้ดแถม ขึ้นบึ้ดกับพระอาจารย์เน้นหลักนะ ตุลุงนี่ การสวด วันนี้แอดมินตุลุงไปตัวเอง แถวโฮมได้ฟังได้ยินน่ะเนาะ วันนี้เปิ้นไปกันวันนี้กะ ทีแรก เจ้า ตุลุงก็อันขึ้นว่าเปิ้น ตุลุงยังเว้ย จะไปวันพุธก่อน อ๋อ วันพุธเปิ้นจะเอารถมาฮับ โอ้ ตุลุงไปตัวหาอีก ไปตัวหาวันพุธ อันสืบชะตาต้านอาจารย์เบิ่มเนาะ ขอบคุณแม่นางโอนเด้อ จบเวลา เจ้า พอดี เป็นกำลังใจให้คุณลุงเด้อ สาธุ แม่นางโอนเด้อนี่นะ แต่ว่าไผที่โทรมามันเต้นก็สุมาโดยเนอะ ตุลุงก็บ่ฮู้ว่าเป็นเบอร์ไผ เป็นเบอร์ไผน่ะ ก็ขอโทษสายหน่อยว่า เบอร์ที่หนึ่งนะก็แม่บัวพัด ตุ่นสา แม่นกะ แม่บัวพัดตุ่นสานฝางพุ้นเน้อ สายที่สองก็โยมพิสมัยดอนตานแม่ริม สายที่สามก็สามเณรเอาหลักปัญญนนันท์จากวัดสันเมิงเน้อ ขึ้นบึ้ดหาฟังเน้อ ลงเน้อ ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป น้องเจเจก็เดียวก็เปิดคอมลุมแล้วเน้อ ตุลุงจะปิดตั้งบุญไปนะ สายที่สี่ก็แม่หลวงสายฝนหนองผาขาวเน้อ สายที่ห้าก็แม่พันธุ์ป่าบงเวงเน้อฝาง สายที่หกก็แม่สมผัสแม่ย่อยสันทราย สายที่เจ็ดก็แม่ทองป่าแดงสัน แม่ศูนย์ฝางเน้อ สายที่แปดแม่นางอวนร้องกองข้าวสันกำแปง อันนี้รอบแรกเนาะ ชั่วโมงที่สองนี่ก็สายที่เก้าก็แม่ทาแม่ย่อยสันทราย สายที่ 10 นี่ก็ปอหลวงวินเน้อสันขี้เหล็กเวียงป่าเป้า สายที่ 11 ก็แม่จันติบวัดเกตกะลาม สายที่ 12 ก็แม่สีทอนหนองบัวชัยปราการ สายที่ 13 ก็แม่จันสมหลังกาดแม่สาวเน้อ อันนี้แม่อายพุ้นนะ แม่อาย แม่ลายฝางวะ สายที่ 14 ก็ป้อบุญมีเมืองกลางจอมตอง สายที่ 15 ก็อาจารย์นิพนธ์ คนโคราชแต่อยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด สายที่ 16 ก็หลวงพ่อมานิษฐาวโรเน้อสำนักสงฆ์ฮอมบุญเนี่ย ผู้เปิ้นได้ไปประชุมนี่กะ สายที่ 17 ก็แม่หน่อเน้อสุแก้วบ้านดอยน้อย สายที่ 18 ก็ยายพรร้องวัวแดงสันกำแปงเจียงใหม่ สายที่ 19 ก็แม่จันฟองละออปงดอนเน้อ แม่แจ้ห่ม สายที่ 20 ปอหนานเจยอนุสรณ์สถานสี่ครูบาเน้อ อายุ 89 โด โอ้ 89 แล้วก็แม่บอบอนี่ 98 แล้วปอหนานเคิบตัวเนี่ย ปอหนานเคิบดอยหล่อเฮาเปิ้นบอกตำหายาโดยแก้โควิด สายที่ 22 ก็แม่บอบอป่าล้าน ป่าล้านสันทรายเนาะ อันนี้เปิ้นอายุ 98 แล้วก็สายสุดท้ายแม่นางโอนรอบสองเน้อ มีอยู่ 23 สายด้วยกันเน้อ ศรัทธาเน้อ อ้าว ขอบคุณน้องบิวด้วยเน้อ แต่เจ้าที่เปิ้นแต่โทรมาบอกตุลุงข้างสาย ข้างเพลง สายเพลงข้างเนาะ ขอบคุณน้องบิวด้วย แล้วก็ขอบคุณกู้เสียงกู้สายด้วยที่เปิ้นโทรมา มันติดก็ เอา วันศุกร์หน้านี่ฟังกันวันฮื้อกะ มันถึงเว้ยตึกอะนะ วันฮื้อก็มาฟังกันต่อเนาะ รายการตุลุงนี่เป็นรายการหน้าหมู่เนาะ ก็เฮาก็ซุมกันเนี่ย ตุลุงก็กำอุดตึกแล้วก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาได้โทรกันเนี่ยนะ รายการสวนโลม แล้วขอบคุณทุกคืนคายด้วยเน้อ ทุกคืนของสถานีวิทยุทุกคืนโดย นำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ